Good morning, tanurtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser ano iba video rebangertem ajak pela agizüker. Asenoki mapang tatsüka agia asenok tanüba Deobar devotion child sentep agitsü, anungji asenok ajak sarasadema, asenoka iba devotion nungi kechi angazüker, kü taküm nunga koma melenshir ibaji sarasadema mena angati ta ayongzüker. Tanurtem, nenokia meat adokdanger madokdang? Ni amanger asenok ajak khen mesüra khenbo meat adoker asütsü, mesüra tezüdanger asütsü. Koma sa meat adoker? Mesüra na meat adokdang kechisa inyaker? Aiben asenok meat adokdang, asenok tezüdang dang, asenok jashidang, asenoki o tamajung ashir. Na, aser o tamajung ashiba dang masü, we hurt others and we hurt ourselves. Na, tangara hurt sütsür, aser asenok sasa asenok hurt asür, aser asenoki o tamajunga adoktsüsa kümer, na, meat adokdang na asenok, yamaji asenoki mapa tamajung inyaker. Anungji asenok meat adokdangbo, asenoki kechi angazüker? Asenoki mapa tajung kodanga minyaker, na, mapa tamajung dang inyaker. Meat adokdang asenoki mapa tamajungsa inyaka toker, memeteti inyaka toker. Anungji meat ya, mesüra temper ya, anger ya, kanga jungrabo masü ta asenoki tanep angazüker, na. Anungji iba meat ya, asenok anger ya balloon ka ama lir. Balloon nunga asenoki kodang mopung inoktir, tuluba, tuluba, tuluba akümer. Mopung menokra, asenoki tangula ya menokra balloon ji tila dang kümer alir. Saka asenoki kodang mopung inoktir, tangula inoktir, idangji balloon ji tuluba, tuluba akümer. Yamaji asenok meat ya yamaji lir, anger a yamaji lir. Asenoki kodang taliba, taliba asenok jashiba, asenok frustration na anger ya kodang asenoki bendena yudir, idangji anger ya tuluba, tuluba, tuluba kümer. Balloon nunga asenoki mopung kodang tali inoktir kechi asür, it burst. Burst asür. Yamaji asenok taküm nunga, asenok temulungjang nunga kodang asenoki frustration, anger na mesüra sembaba, aser o tamajungtem asenoki build up, temulungjang nung build up südir, idangji asenoka explode südi ta akümer. Anungji tanurtem, asenoki koma aser iba balloon nung aliba mopung ya indoka doktsü? Na, koma aser tila kümdaktsütsü, mesüra burst asütsü, koma aser süta ayutsü ta süra, asenoki balloon nung aliba mopungji indoktsü. Ibaji mesüka asenok taküm nunga, asenoka temper ya koma aser, na, tuluba makümdaktsütsü, ishimba kümdaktsütsü, samadaktsütsü, koma aser ta süra, asenoki Tsüngrem dang sarasadema, Tsüngrem dang nungi self control mishitsüla. Pei sasa azükba self control ya Tsüngrem dang nungi asenoki mishitsübaji kanga dang tongtibang. Aser asenok anger, na, asenok meat adokba ya kechi agi control sütettsü ta süra self control agi dang sütettsü. Laishiba nunga asenoki otsü ka angutsü. Aser iba otsü ya nisung ka character ka indang asenoki angur. Aser pa tenüng ya Nehemiah liasü. Nehemiah taküm ya reprangra, pai, na, Tsüngrem kanga dang meim aser pai teti timtem ajak nung pai Tsüngrem dang sarasadem. Aser iba otsü nungi asenoki Nehemiah kechi koma self control ajanga, pei sasa azükba ajanga, pai pa sasa control asü, na, meat control asü, anger control asü, iba indang asenoki angazüktsü. Khen mapang, Nehemiah khen kaza lidang pa dangi osang tamajung ka aru. Aser iba osangji kechi ta süra, pa yimti Jerusalem koba liasü, na, hometown Jerusalem koba liasü, iba jaraji lawadok, wall lawadok. Aser jara lawaba dang masü, süngküm raksatsüba dang masü saka, parnok wall ji mi agi rongdoktsü, gate ajak mi agi rongdoktsü, aser külen tsükchirtem telungi ait. Na, wall telungi ait. Aser parnok yimti telungi aitbaji, parnoki yimti telungi aiter külen kechi asü tsükchirtemi, parnok, na, shirurutem, aser parnok kidang aliba item ajakji auya bener wadok. Anungji Nehemiah do iba osangji angashir külen pa temulung kanga dang raksa. Na, meat adok nü saka pai kechi inyak Tsüngrem dang, Oh God, na, Hey God, Tsüngrem bushi pai. Aser Tsüngrem dang pai sarasadem, Nehemiah Tsüngrem dang sarasadem. Aser külen, Nehemiah sarasademer külen, pai decision ka yanglu, ni kü yimti mipa aotsü, aser iba jaraji ni yanglushitsü ta Nehemiah mulungtet. Kodang Nehemiah mulungtet, pa joko yimti jagi ao, aser pai angatetba kaji, iba yimti ya ni kü kija agibo makoktsü. Anungji, ni yimti nung alirtem nüburtem jatentsü ta aser, pai nüburtem jaten, na. Aser nüburtem jatener külen pai nüburtem ajak ayongzüka, asenok ajak telongjem nung, iba yimti ya yanglutsü, jara lawa alibaji yanglushitsü ta, pai mulungtet aser par yimti nung alirtem nüburtem dang ashi. Aser joko parnoki iba, Nehemiah shir külen, parnoki joko iba jaraji yanglutsü asoshi tenzük. Saka Nehemiah asoshi ano problem ka aru. Aser iba problemji kanga dang tulu liasü. Aser iba problemji kechi ta süra, parnok anemertem, na, parnok inyakdang anemertem, tsükchirtem kar liasü. Na, parnok mapa inyakba nung, parnok timtem agütsürtem, nüburtem ishika aru. Aser item nüburtem rongnungji kanga dang tongtibang nisung ka liasü, aser pa tenüngji Sanballat liasü, na, Sanballat. Aser iba Sanballat yagi Nehemia dang o tamajung aika ashiba asenoki angutsü. Na, aser Nehemia dang pa ya discourage asütsüba, Nehemia discourage südaktsütsüba asoshi Sanballat-i tasa aika dang mapa inyak, na. Aser Sanballat-i asenoki kodang otsü nung reprangdangdir, pa ya Samaria nunger governor ka liasü, anungji kanga dang tashi tulu, na, tasü tai dang masü saka tashi tulu nisung ka liasü, anungji pa ya kanga dang important nisung ka liasü. Sanballat-i asenoki laishiba nung reprangdangra Nehemia tapu 2 nung, Sanballat aser pa den pai anir, governor ishika pai anir ao, Nehemia dangi mapa inyakdang, na. Aser Sanballat-i governor ishika ani or külen Nehemia discourage asütsüba, Nehemia anema parnoki o tamajung aika dang jembi. Anungji Nehemia nunger pa nüburtem mapa inyakdang, na, parnok discourage asütsüsa, tezü tangdaktsütsüsa, pai mapa aika dang inyak, aser pa den ano yari sema pai governor ishika ani ao. Anungji, item inyakdangji, Nehemia-i temulungjang nung kanga dang jashia bilem. Na, pa mit adoktsüsa adok, saka Nehemia mit madok, pai control asü, aser Tsüngrem dang pai self control, na, pa sasa azüktsüba tashi misha aliba asenoki otsü nungji angutsü. Anungji pai sarasadema pai kechi inyaka liasü, Nehemia ano maneni item mapaji inyakba asenoki otsü nung angutsü. Sanballat-i kodang mapa tamajung inyaka tenzük, idangji Nehemia-i ano maneni, I will pray to God. Ni Tsüngrem dang sarasademtsü, ni Tsüngrem dang bushitsü, aser Tsüngrem dang nungi self control mishitsü ta asüba asenoki otsü nungji maneni angutsü. Sanballat-i kodang iba ya angashi pai angu, idangji pa kanga dang tezü atang, pa mit kanga dang adok ta asenoki otsü nungji angutsü. Aser tezü tanger külen pai ano Nehemia ya koda aser tezü tangdaktsütsü ta pai tasa asa ta asenoki otsü nungji angur. Na, anungji next pa plan nungji next plan baji kechi ta süra pai par metemertem ani or külen joko Nehemia den külemi inyakertem dang ni nenok tepsettsü ta na joko amok meren tenzük ta asenoki otsü nungji angutsü. Anungji tezü tangdaktsüba dang masü na, discourage asüba dang masü saka Sanballat-i kechi inyak, joko ni nenok tepsettsü ta joko parnoki warning agütsüba asenoki otsü nungji angutsü. Tsüngremi Nehemia nem self control agütsü, pa timtem tekangshi aika dang ajuraka pai mit madok, tezü matang, mesüra revenge agitsü pai mebilem. Na, pa tsükchir anema, Sanballat anema pai revenge, na, tamajung melen tamajung inyaktsü pai mebilem. Saka Nehemia-i kanga dang mapa tajung ka inyakbaji, pai kechi inyaka liasü, ano kanga dang forcefully ano tasi ichir pai double ano pai mapa inyaktsü tenzük. Pa jara koba laur liasü ano iba do tajungba tajungba pai inyaktsü merang. Aser laishiba nung zülua alibaji kanga dang record time nung in 52 days iba jara ya renemba asenoki otsü nungji angutsü. Anungji ingi Nehemia-i self control ajanga, Tsüngrem dang tashi mishiba ajanga, pai par tsükchirtemi tasa asaka, tamajung inyakaka, tepsettsüsa pa warning agüjaka, pai iba nungji pai temulung magütsü. Na, pa yakji mit madok, saka pai pa tashi ajakji, koma ser, kü nem agütsüba mapa ya ni tajungtiba inyaktsü ta ser, pai ibaji meranga, pai ano, na, mapang talangka agitsüba liasü saka ibaji masü saka pai 52 days nung pa nem agütsüba mapaji inyakba asenoki otsü nungji angutsü. Anungji Nehemia taküm nung timtem aika dang aru, jara lao, na, jara laoba dang masü saka atalatsür aika dang liasü, Sanballat ta aru, na, pa tashi kanga dang tulu liasü, governor liasü saka ibaji pai koktet, ano pa taküm dena agitsüsa, na, pa taküm dena agitsüsa aru saka item ajakji Nehemia-i self control ajanga, Tsüngrem dang tashi mishiba ajanga kokteta asenoki otsü nungji angutsü. Süra tanurtem, asenokia asenok taküm nung yama situation arudang, mesüra asenok kidang kazüdang, tsürabur den asütsü akok, metemertem asütsü akok, school nung teacher den asütsü akok, nenok Sunday school teacher den asütsü akok, child teacher den asütsü akok na, nai makinütsüsa, mesüra na mit adoktsüsa, mesüra na temper lose sütsüsa, na control mesüteti, iba mala mit adoktsüsa situation arutsü akok. Nai kechi inyaker tanurtem, aji asenoki ken shisadangdi na. Asenoki parnok melena, asenoki, asenok dang tamajung inyaker ta ser, asenoki revenge akir sang, asenoki Tsüngrem dang tashi mishia sarasadema, kü nem self control koa, ni iba mit ya control sütettsüsa, na, ni iba jashiba ya, ni kü sasa control sütettsüsa, parnok atema, Nehemia ama, na parnok tsükchir atema, sarasademtettsüsa, Tsüngrem kü nem tashi agüjang, kü nem self control agüjang ta, tanurtem asenoki ashir mashir. Mishia lira asenoki tanurtem, laishiba nung ashiba ama, Nehemia ama, asenoki Tsüngrem dang mishitsüla. Asenoki iba ya practice asütsüla. Aser asenoki ibaji inyak nung, Tsüngremi asenok nem, God will give us the desires of our heart. Na, asenoki kechi akiner, kechi tongner itemji tongdaktsütsü Tsüngremi asenok nem tashi agütsütsü. Anungji iba devotion, tanep devotion ajanga, iba Nehemia otsü ajanga, asenoki tanurtem, asenoki angazükbaji self control ajanga, asenoki tongpang aika dang koktettsü, aser iba tongpang tulutibaji anger dena koktettsü tashi lir ta, iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak den lemsateper, iba o angashir ajak Tsüngremi tali moajangma. Amen.